Iduik-iduik lampu tadi. Ari siang lu beko iduik lampu ni. Eh, lah kalam. Muko apak tu, Kak? Yo lah. Tanyo, Kak, tanyo, Kak. Semua urang cari. Tunggu lu, tunggu. Anda, anda lah, Bro. Indak, putiah, Jo. Jo, Jo, putiah bibia, Jo. Putiah bibia. Jo. Ko lah contoh masyarakaik nan indak tantu deh nyo. Apo tu? Partamo Malin cako. Ko lah takolok tipi iduik. Ah, tu. Pak Madi, eh. Matoari tu, kito langik je lu nampak. Lampu iduik. Nah, nampak matoari tu. Matoari. Pakai kacamato gini, pareh mo. Oh, iyo. Hei, hei. Jadi, dek Jo, nak, ari siang tu lampu lah di iduik, Jo. Tu pemborosan namonyo tu. Pemborosan ni. Ndak, tapi malawan lah. Mandongkol lah yang dalam hati. Apa MDH, Pak, mo, dek? Dia tahu Pak MDH, dek? Mandongkol dalam hati. Ah, tu. Kalau mandongkol, kok pelajaran nak ka dapek gitu. Tadinyo manyalah awak baduo, cek, Pak. Ini lalok jago tadi. Jago tadi, ya. Salah lagi ni. Salah lagi ni. Pak. Jadi, potang kami puta-puta ka, kama, Jo, dakek Tarandam, kek mano deh. Tarandam. Itu kalau ndak salah, kan deh berita siapo deh, entah Dasril, entah Isan mo deh. Iyo, iyo, iyo. Inyo mangecek baraso tarif listrik kan naiak, tapi di dalam lampu je niko. Iyo, iyo, iyo. Itu mambuek bongi Pak Eri, ya, Pak. Pilo naiak? Pak Eri masih disubsidi baru. Itu nan kakak lagi tahu, kapa. Jadi, subsidi, non subsidi kan, dah tahu namo Indonesia. Ado Bang Eri namo. Bukan Press Press, inyo kan. Inyo kan. Oh, inyo kan. Jadi, Pak, iko baru tahu, Bang, bro. Jadi, itu kini, pandai-pandai hemat-hemat pakai listrik, bolai. Kau tahu mau deh. Tu yo mah. Tapi ini setuju, Pak, listrik naiak. Listrik naiak kan lah setuju, Pak, ndak? Malu setuju. Batua. Banyak orang tengok. Banyak orang tengok. Nan takana rambut koden, sagadang jua bali sari balen pai 50 juta nak. Masam. Itu kah? Untuk itu saya payah ni. Woi, bangau kau kalah gila kah? Hah? 50 juta, Pak Madi, banyak. Pak Madi mah. Cik, Pak, nak. Ko warga komplek Padang Permai, komplek Permai, Kamela Permai, Kamela. Kamela, Kamela. Nan sodolan siko kato-kato kan, kalau ndak salah kan ado 80 urang namo, ya. Ndak ado nan setuju kalau tarif listrik kan naiak, dah. Ya. Lah pasti tu, lah pasti tu. Ndak setuju, eh. Yo. Ya, betul tu. Iko lampu se ado ampek dalam, jadi lah ciek lah, Pak, nyo. Ciek je, Pak. Ya, awak kan ndak tahu tadi. Yo, yo, yo. Oh, kulkas ga sakali tu, ya. Oh, bola tu. Babitunyo puta jalan apo sakali tu. Gigit puta tu, Pak. Koncang puta. Koncang. Wah, banyak. Bagi kiro dek Lin, ya. Jadi, kito tanyolah ka Pak Madi, nak. Apak kan cako ndak setuju namo, dah. Ah, iyo. Ndak setuju kalau listrik kan naiak, dah. Iyo, iyo. Coba ado lah, lah ngeletek dulu. Ndak, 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 ndak. Jadi, sanak nan di rumah, kebetulan kini Detak Mudiak ko, kami salaku tukang kaba, Kang Basituo jo Ajo Idil dan Malin Tiri. Iyo. Khusus datang ka masyarakaik-masyarakaik kito. Dan kini ko kami batigo lansuang datang ka komplek Kamela Permai, namo, manomui namo Pak Madi. Masyarakaik. Salakunyo pangusaho siko. Ya. Urang kayo nomor 1 di komplek Permai kan. Wah, iyo. Amin. Bali indak ado, ado job tu, eh. Bah, tu omset ni bara lagi? Omset 50 juta sahari. 50 juta, nah, omset. Awak karjo Padang TV sampai 50 juta aja nyo. Nan 50 juta ni bisa Kang dapek agak 4 taun tu. Oh, iyo, iyo. Urang kayo nomor 2 lah kito tamui lah, cukuik ado budi namo. Oh. Omset manjua gorengnyo 20 juta. Ah, tu lah. Jadi masyarakaik siko khususnyo, dunsanak di rumah, indak setuju baraso tarif listrik ka naiak tu, batua? Iyo. Jadi, Pak, insu, Pak, muko. Ah, iyo. Nan partamo mangko ambo suruah suko muko. Muko apak di kolom. Ah, iyo, iyo. Jan sampai kolom di muko TV batua. Muko TV, iyo, iyo, iyo. Kalau dapek sendal kan gagas ketek. Ah, minum dulu, minum dulu. Minum lah, kan. Alah, makasih lah, Jo. Ah, iyo. Lah manggagek-gagek ketek. Eh, ndak, ndak doh. Ko ambo tanyo ciek lai terakhir, nak, Jo. Ah, iyo. Sabalum kito akhiri, ka dunsanak nan di studio. Ah, harapan apak ka dunsanak ka pemerintah khusus, bah masuk namo deh, tarif listrik, kalau tarif listrik jan andak naiak, nan partamo, nan kaduo, nan subsidi kan jadi non subsidi lah. Ah, cubo kecek ni muko kamera dah, kiro, Pak. Pak, Pak, Pak. Respect, respect. Tegang lah masyarakaik nan ketek. Ah, tu sajo tu, yo. Ah, jan dihapus lah subsidi ko. Ah, tu? Ale. Apo tu? Ale tu. Lalu takana dah awak lai tu. Nan katigo. Ah, nan katigo. Nan katigo tutup kodai kan lah, minum aia putiah banyak. Ah, jadi. Retek je ko. Ah, iya, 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 iya. Jo. Lin, ah, itu dah. Kini, ko ngai, Lin. Wah, yo, iko yo lah mati den deh. Iko gaji? 2000. Kalau naiak tarif listrik tu 2000, cuy, ah, je. Nah, mungkin lah tu. Bara harga tu? 3000. Tu 3000. Banyak, banyak. Ah, banyak di sana, nanti lihat. Oh, banyak, eh. Mandi ko jan bawa-bawa, suruh kang. Ni doh, kau 3000 nak dia bali-bali doh. Nah, itu deh, Pak. Lah, tidak betul, ah. Kan konco-konco kita manantikan studio gini. Ah, iya. Lai tahu, Pak, sia manantikan studio gini deh. Ya. Ado si Rio Pramana Putra namo. Ah, iya. Nyo di studio gini. Iya. Studio gini. Ado namo Idam Fadil. Idam Fadil. Ado Tris Chandra. Eh, itu. Iya. Nampak kakak nak tu, Mak. Yo, inyo mananti gini di studio. Di studio. Jadi, kau bawa-bawa ceko deh tahu, Pak, deh. Ah, iya. Ado sisan namo. Ah, iya. Nyo ngaku-ngaku anteng mambuek Kangen Band. Ah, iya. Sembarangan mantiok kacamato. Iya, pakai kacamato. Kan sembarang aja, dan itu dah. Ah, iya. Kita agiah lah lu, nak. Agiah lah lai. Ah, sabar hati. Ndak buliah doh. Alun lai. Apak kini khusus juga Padang TV lu. Iya. Jadi ndak ado yang namo manggaleh doh. Kalau ado urang ka balanjo siko. Ah, iya. Yang penting kalau kami balanjo siko, tarif tu tarif normal. Ah, iyo. Ah, jinih tu ah. Jadi kalau urang Padang TV meli tarif aja, Ri? Normal. Normal. Kalau urang Padang Ekspres? Normal je. Normal je. Normal. Tetangga awak mah, tetangga. Tetangga. Tetangga gitu. Tetangga. Iya, tapi beda. Beda kalau samo Baikra. Siap. Barian. Ya. Kecil inyo kan kito dapek 1 jam program ini kan. Iya, iya, iya. Dah tu dah, Jo. Kito agiah lah ka dunsanak kito nan di studio. Ya. Iyolah dunsanak nan di rumah, sampai di siko perjumpaan kito yang khususnyo kini ko Detak Mudik Roadshow. Istilahnyo tarif listrik naik, kito langsung turun ke masyarakat yang ado di komplek Camella Permai dan Kota Padang khususnyo. Ya. Iyolah dunsanak, sampai di siko perjumpaan kito, ambo Akang Basi Tuo. Ambo Ajo Padil. Dan namo malintiri? Ah, kito baliak ka studio kito. Kurang macik kameramen si Randi jo si Arnold Lubis. Tolong agiah ka studio liak. Ado si Ortan mau studio. Apo nyo? Baliak ka studio sana. Ayolah dunsanak, kaba salanjuiknyo iko takait jo keluarga kurang mampu atau keluarga miskin. Jadi sempat manjadi viral di media sosial ko kapatangan dunsanak. Akhianyo, Bupati Padang Pariaman Ali Mukhni manyumbangi keluarga miskin asal Duku, Nagari Balah Aie, Kecamatan Tujuah Koto Sungai Sariak. Jadi, Pak Ali Mukhni ko mamastikan baraso keluarga miskin tasabuik alah bisa manempati rumah urang tuonyo yang badakekan dengan pondok terpal milik Asnimar. Jadi, babagai bantuan direalisasikan pamarintahan Padang Pariaman guno mangurangi beban janda baranak tujuah ko dunsanak. Nah, jadi, Pemkab Padang Pariaman ko akan bajanji merealisasikan kartu jaminan kesehatan yang hinggo saat kini alun dimiliki oleh keluarga miskin tasabuik dunsanak. Babeda jo apo yang disampaikan Pak Bupati, Asminar mangaku masih manempati pondok terpal berlantaskan karton. Ha, jadi inyo tapaso batahan untuak manghindari keributan jo sanak saudaranyo sanak. Iyo agak sadiah mah carito. Kaba ko mah sanak, tibonyo dari Padang Pariaman si Rudi Yudistira, wartawan Padang TV. Salanjuiknyo sanak, iko kaba gembira lo martama. Jadi, Persatuan Wartawan Padang Pariaman ko bantu keluarga miskin. Nah, jadi wartawan dari berbagai media yang batugeh di Kabupaten Padang Pariaman manunjukkan aksi solidaritasnyo jo maagiah bantuan kapado keluarga miskin di Korong Duku Banyak, Nagari Balah Aie, Kecamatan Tujuah Koto Sungai Sariak. Jadi, wartawan yang bernaung PWI Pariaman ko manyerahkan bantuan sembako barupo 3 karuang bareh, makanan ringan jo 5 kaleng susu, tigo talua ayam ras, dan sejumlah uang tunai. Jadi, para pewarta ko bertekad mangupayakan mambangunkan sebuah rumah layak huni untuk Asnimar dan tujuah anaknyo. Nah, ko luar biasa ko mah. Jadi, sabalumnyo dunsanak, keluarga miskin Asnimar ko sampat manjadi paratian awak media. Asnimar marupakan seorang janda jo tujuah urang anaknyo, yang saat kini harus bantiang tulang mancari nafkah jo mangumpulkan barang-barang bakeh. Ha, iyo sadiah. Mudah-mudahanlah dunsanak, kaba untuak ibu ko jo bantuan-bantuan dari lua, dapek sejahtera ajo lah ndak ibu ko. Kaba ko tibonyo dari Padang Pariaman dunsanak, Rudi Yudistira, wartawan Padang TV.